Nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video rimchaksoa. Unigimin anga da·o Meghalaya Shillongo kamna ka·atenggipani gimin na·songna video screenshot ka·e mesokatenga. Na·song ia videoko a·bachengoni bon·aona nianggenchim ong·ode ia videoni gimin rongtalbate ma·sina gita man·gen. Unigimin anga joljol videoko ra·doe mesokatna. Demna ripengrang, ia kamara Shillong Medical College Recruitment 2025, Professor 8 post-ra, ge·chet post-rang dongana. Demna iani last date apply-ara, demna anga sulsul talatjawa, ta·rak ta·rak aganaigen mo, main main-kosan, important-rangkosan. Demna last date apply-ni iano janapenga, April-ni 11 tariko last date apply ong·ena. Demna ripengrang, nibo maidakgipa kam, iano professor, iano 8 post dongana. Demnade iano qualification aro experience ua dake dingtang dingtang talatanirangkoba iano on·enga. Department wise vacancy list dake, demnade. Demna anga iakode talatjawajok mo. Demnade na·song iakode niangaibojok. Iarangan essential qualification-ba iano dake on·enga mo. Poraia dal·giparangnisa, dingtang dingtang line-o re·giparangni giminsa. Demna bisongde an·tangtangan poraia chu·sokgiparangde mo, talatgijan an·tangtangan ma·siaigen mo. Uni gimin anga chu·gimiko talatna gita miksongjaenga. Demna how to apply mo, maidake apply ka·na gita nanggenchim. Ianoba ianon mesokatenga. Official website-ba ia. Ianon dake official website-koba gisimchi segipa, eligible candidate who wish to attend dakgipao ia, the interview. Ia gipaon see on·enga mo. Demna na·song niangaibo. Demnade maidake apply ka·na nanga, mai mai dakgiparangko on·na gita nanga mo. Ianon mesokenga. Demna iano official notice donga, official notice-koba anga mesokatjawajok, ta·rake video-rangko tariatna gita. Nisoenggipa sakantikon mitela.